أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Салам-маршо ду вай махкахошка. ЦӀахь болчаьрга, цхьацца бахьанашца рицкъаш арахь хиларна арабойла, оцу махкахь боцуш, оцу мехкан са а туьйсуш Ӏаш болчаьрга массаьрга. Тховса вайна хаза кхаъ кхаьчча, кхана дуьйна дӀа, иншааллахӀ, Дала мукълахь, вай марханаш ду. Веза хинна волчу АллахӀ Дала ша базбина баийтина хӀара мархийн бутт кхаба, лара, ша реза волчу агӀор хӀара леринчарах, хӀара кхаьбначарах дойла вай, везан Дела, АллахӀ Дела, пурбанца хӀара кхабар лойла вайна. Тахана вайна билгалдаккха лууш дерг хӀинца хӀара дукхах болчеран, тахана хӀокху аренца болчу нехан ткъе масийтта шо аренца ду. Оцу ДегӀастане са а туьйсуш, Нохчийчу са а туьйсуш, цигахь долчу хӀуманна са а гатлуш, арахь бехаш нах бу вай. Амма иштта оцу цӀахь йолчу харцонна кӀел а сойцана, и харцо Ӏовша а Ӏовшина, къурд а бина, оцу махках дӀа ца хадалуш, оцу махкахь дехаш къам ду вай. Веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу махкахь бехаш болчарна, оцу мехкан са туьйсуш аренца болчарна Дала церан доӀанна жоп делла, и вай мохк паргӀат а боккхийла, хӀокху аренца оцу мехкан са туьйсуш Ӏаш болчеран рицкъаш Дала цӀа а дерзадойла. Веза хинна волчу АллахӀ Дала хӀара юха рогӀехь вайна тӀекхаьчна болу хӀара мархийн бутт а, хӀара кхаба а, Далла Ӏамал ян а, Деле дехар дан а, оцу вай махках паргӀат, вай мохк паргӀат баккхар а доьхуш, и вай къам паргӀатдалар а доьхуш, вай къоман юкъахь цхьаалла чӀагӀъяр а доьхуш, вай барт чӀагӀбар а доьхуш, хӀара бутт дӀахьур бу вай, Деле дикане са а туьссур ду вай, Деле оцу АллахӀ Дала вай доӀанна жоп даларе са а туьссур ду вай. ТӀаккха и жоп далар муха хир ду? Вай ша реза волчу агӀорхьа, вай тахана еш йолу Ӏамалца а, вай юкъахь йолу юкъаметтигца а, вай гӀовший лардарца а, вай юкъахь йолу юкъаметтиг вай безамца а, вошаллица а, тешамца а, иза вай ларъярца, гӀовший къинтӀера довларца. Аса АллахӀ, веза хинна волчу АллахӀ шен дуьхьа Дала мукълахь, хууш ца хууш, сайгара шуна хилла йолчу вон санна, сайна къинтӀера довлар доьху ас, сайна хилла йолчу вон санна, оцу веза хинна волчу АллахӀ дуьхьа со къинтӀера ваьлла шуна, массо а бусалба стагана. Дала мукълахь, вай гечдан йиш йоцуш дерг, вай къинтӀера, вай гечдан йиш йоцуш дерг цхьа хӀума ду, иза оцу вай мехкан ямартло. И мохк тахана йийсаре а билла, йийсаре а лаьцна, оцу керстанеха, оцу мунафикъе, оцу вай мостагӀе, и корта, и мохк, оцу тӀехь вай къомах, вай къам закъалта а лацийтина. Цу тӀехь тахана вай къоман тӀехь лелош йолу харцо. Оцунна гечдан йиш яц вай, иза дита йиш яц вай. Цу тӀехь болу къийсам АллахӀ, веза хинна волчу АллахӀ Дала и дӀакхехьа, и дӀабахьа ницкъ лойла вайна. Дала барт цхьаъ бойла вайна. Дала дикачу хӀуманна тӀехь, ша реза волчу хӀуманна тӀехь барт цхьаъ бойла вайна. ТӀаккха ша реза воцучунна Дала гена а дохийла вай. И хьаьнгара делахь, и хьаьнца доьзна делахь, оцу ша реза воцучу хӀуманна тӀетовжарх Дала лардойла вай. Дала мукълахь, вай тешна ду шуна, хӀара зама а хийцаелла, хан а хийцаелла, тахана хӀокху дуьнен тӀехь хӀоьттина долу хьал, оцу Россия чохь хӀуттуш долу хьал, тӀаккха хӀокху Украине а долчу хьолах доьзна дуккха а хӀуманаш хийцалуш ду, хийцадала герга а дахана. ТӀаккха вай шеко яц, иншааллахӀ, Дала мукълахь, хӀокху дуьнен тӀехь хийцалур долчу хьолаца Россия долу хьал хийцалур ду, Россия долу хьал хийцаделлачул тӀаьхьа вай Нохчийчохь долу хьал хийцалур ду. ТӀаккха и хьал хийцадалийта, и дикачу агӀор дерзий, вай къоманна тӀе кхин бала, зулам, сингаттам ца баийта къахьоьгуш цхьа нах бу. Вай ваьш лелош дерг Дала мукълахь, уггар хьалха Делан дуьхьий, шозлагӀа вай къоман, мехкан дуьхьий, вай къахьоьгуш хьадогӀуш ду вай хӀокху масийтта шера чохь. ТӀаккха веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу новкъа чекхдовлар лойла вайна. ТӀаккха коьртаниг а вайна гӀовшашна хаа дезаш дерг а, вай гӀовший юкъа дилла дезаш дерг а, муьлхха а хьал хӀоьттича, нийсонна тӀехь сацагӀортар, бакъдолчу агӀонна тӀехь сацагӀортар, и бакъдолу агӀо тӀетовжар, и бакъ йолу агӀо, цунна гӀоьнча хилар, харцонна тӀаьхьа ца хӀиттар, харцонна гена довлар, харцо емал яр. Иштта оцу хӀуманаш тӀехь вай ваьш нислахь а, вешан тӀаьхье а нисъяхь а, цхьа а шеко а йоцуш, Дала вай хӀокху арабаьккхинчу новкъахь вай аьтту бийр бу, вай къам паргӀат а доккхур ду, вай мохк паргӀат а боккхур бу. Веза хинна волчу АллахӀ Дала оцу тӀехь чекхдовлар лойла вайна. Веза хинна волчу АллахӀ Дала ша базбина баийтина хӀокху сийлахь мархийн баттахь, хӀара ша реза волчу агӀорхьа кхабар, ларбар, ларар лойла вайна. Дала ша сий динчарах дойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.